Liɛdam ɣ uzrf n lmujrim n Trudant, awal amggaru n tnzzarfut n listinaf n Ugadir. Azrg n waman, yat tmatart n tmyurin ɣ tmnaḍt n Skura ɣ Bulman. Azul. Idra ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis ɣ tiwriwin n urẓum n yan zɣ wammasn imeqqrann n tsebbabt ɣ Abu Ḍabi, sɣur n bab n waddur ccix Muḥammad ben Zayd Al Nahyan, amkasu n tmnaḍt n Abu Ḍabi, d s udru n tugt n udmawn ittussannin. S tmelda yad fkan imsggarn n wammas-ad i ljalala n ugellid d ssumu n ccix isisfiwn f tzemmar nna iṭṭaf wammas-ad. Faṭima Anejdam. Ibedd ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis, Rbbi at inṣr, s tamunt n ṣaḥib ssumu ccix Muḥammad ben Zayd Al Nahyan, wali lɛahd n Abu Ḍabi. Ibedd xf lmarasim n lisbda ittugn i twuri n wammas n sebbabt nna d-yusan jaj n Abu Ḍabi. G idda ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis s tamunt n ṣaḥib ssumu ccix Muḥammad ben Zayd Al Nahyan, ssaran g tɣmriwin n wammas n sebbabt, ddan ɣr tḥuna n sebbabt, annayn ssliɛt digsn illan. 130 n lḥanut n sebbabt agg llan g wammas-ad, la ttuznuzan digsn iskkin d iɛban igan tamatart nɣd lɛalamat n sebbabt g tmizar n umaḍal. Aya d g idis n idɣarn n wučči digs illan. Lmsibt igan tna g mi ttusseḍhir i ugellid d bab n ssumu Muḥammad ben Zayd Al Nahyan wanna s mi teddu twuri jaj n wammas-ad n sebbabt, d idɣarn digs illan d lqwam s mi ittuqwwem. Lqwam ittigan sg tsentutin tixatarin g tmizar n umaḍal. Yuzn ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis, yuzn tabrat n ufccad d tin twisi i tawja n umurar amaḍlan izwarn igellin Ɛllal ben Qessu, nna iṣrrfn idgam n tlata ɣ tɣrmt n Rrbaṭ. Rad nskti mas d igellin Ɛllal ben Qessu iga zɣ imurarn imzwura n tmazirt nnɣ nɣd n trabbut tanamurt n tkurt n uḍar, d iṣrrf tadggat nɣd tifawt n idgam ɣ lɛmr n 72 n isggwasn, d ittumḍal idgam ɣ usmḍl n ccuhada ɣ tɣrmt n Rrbaṭ. Tɣra tgldit n Lmɣrib ass-ad n lɛrba, tɣra i urqqas n ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis ɣ tmazirt n Dzayr, afad a dis mciwirn. Yan lbriḥ n tɣlaft n tɣawsiwin n brra d umyawas inna mas d tasurift-ad tucka-d dart gar tiwriwin d iwennan lɛadawiya nɣd n tɛdawin n Dzayr ɣ umnid n Lmɣrib, slawan akk ma ittuẓlayn s ustalɣa n tnezruft tamɣribit. Issitg lbank amaḍlan abrid nna iɣwi Lmɣrib ɣ igr n waddad n tiwriwin, slawan akk ɣ tzmmar nna d ittegga ɣ twisi ɣ uslul n tsarwatin timẓyanin d tnammasin, maynna ɣ unqqis nna d issufɣ lbank-ad f tiwriwin n usggwas n 2014. Mimun Ṣṣufi. Lbank adduwali igga ijn ttqrir x Lmɣrib s ijit tusahwen itgg x inni ixsn ad ggn lmacariɛ di ttijaṛa d laɛmal. Zzis igɛɛed Lmɣrib ɣr rrutba was 87 jar ddwal n dunnct. Amc igga Lmɣrib rrutba was stta jar ddwal n waɛrabn, awarni Qaṭar, Ssaɛudiya, Limarat, Tuns, Ɛuman. Rrutba igga Lmɣrib tus-d s ssibbt n waṭṭas n uɛdal igga g uɣzdis n liqtiṣad d yiyyar n usimi n wagla. Ttqrir issiwel ɛawd x mamc Lmɣrib idḥa issahwan imxumbal n ḍḍrayb. Amcnaw asnqs igga i ttesjil ttxllṣnt ccarikat, amc tdḥa lmilkiya tɛddu s uɣzdis ɣr wnniḍn g ijn lwqt d amẓẓyan. Amc issiwel ttqrir ɛawd x ccarikat tinni xf ihwn ccɣl bac ad ucnt ḍḍrayb nsnt i ddula. Aɛdal di iggur Lmɣrib deg iyyar n liqtiṣad d usimi n wagla d listiqrar di itddar, iǧǧa aṭṭas n itbab n wagla ssiman di Lmɣrib. Min iǧǧin iɛdu si rrutba 97 aseggas iɛdun ɣer rrutba 87 aseggas di nella. S lḥsab n yan unqqis issufɣ-t-id usinag n Legatum illan ɣ London, tamazirt n Lmɣrib tlkm yan uswir iḥlan ɣ uswir n tmizar n Lmɣrib ameqqran d tin waɛraben, ɣ tsbbabt d usnyuddu irṣan d uslmd d ussinf n tikki, d tdusi d tlili d ufra d tslamt. Nddu s inɣmisn n umaḍal. Tlkm trabbut tis snat zɣ inkraf n Filisṭin nna stt inn kkanin ttɣwayn dar imsggarn n liḥtilal n Isṛail, ɣ tsragin timzwura n assad, s iwtta n Ɛufir ɣ tagut n Ramallah d Bayt Ḥanun ɣ tmnaḍt n Ɣazza. Inin kra n inɣmisn zɣ Filisṭin mas d tirubba yad nɣd tarabbut ad tis snat, gis 26 n unekraf, smmus gitsen gan zɣ tmnaḍt n Ɣazza, d 21 gan zɣ tsga n tagut, kkan ttin ttyamaẓn dat umcacka n Uslu, d zrin gr 19 d 28 n usggas ɣ lbnayq n Isṛail, d gan zɣ trubba tinamurin d tislamiyin. Tugzilin n inɣmisen n assad ad ntḍfur zɣ Miṣr, Surya, Lhind, ɣ unqqis n Zineb Lajbali. Wkkdn ass-a ca n imḍebbarn zg tnɣlaft n rumur n ddaxl n Miṣr billa ipulisn qa ṭṭfn ass-a Ɛiṣam Lɛryan, lqiyadi di lǧamaɛa n lixwan lmuslimin, itwaḥsab nnayb n umqran n ukabar n lḥurriya d lɛadala. U mamc tuɣa iṭṭf qbr amcan n nnayb n Muḥammad Mursi, tuɣa-t amqran n Miṣr. Qa ṭṭfn-t ipulisn di taddart nns di Lqahira, minzi twaran billa qa ɣars fus di tiwuriwin n tɣwwaɣt imsarn di tmurt. Di Surya, imrqa Baccar Lasad, amqran n tmurt, ak Laxḍar Librahimi, arqqas amaḍlan ɣa Surya, mani mcawarn jarasn x aṭṭas n tmsrayin i tiyman amxumbar iǧǧan di tmurt. U mamc siwrn x wayraw yuɛran Jnif 2, yarzzun zzis mad afn ca n ufuɣ i tmsract n Surya. U g umrqa-ya qa iwkkd Lasad billa lmaṣir n Surya qa-t g ufus n imzdaɣ nns. Ktar zi 45 n yudan immutn s ssibbt n laksida i imsarn g iffus n Lhind, rami yudf ṭṭubis g ijn lḥajiz x ubrid, mani tcɛr days timssi u iḥarq marra. U qa ṭṭubis nni tuɣa isi ktar zi 49 n yudan, qa ɛad ddarn zzaysn rbɛa waha, zzaysn wnni tuɣa indhn ṭṭubis nni. Tssn tɣrmt n Susa tatunsit nna ittussan s tmarrayt assad yan usṭiqs anmday tama n yan luṭil ɣ tamnaḍt n uftas, lḥsab n aylli inna umarray yuman n ufra anamur ɣ tɣrmt ad. Ɣ umnid yaḍnin tnna tɣlaft n brra tatunsit, tnna mas d asṭiqs ad nna ɣ immut walli t iskrn, ur gis immut awd yan. Ɣ tsga yaḍnin tẓḍar lbulis n Tunes ad isbidd yan usṭiqs ikka tin rad ittuskar f iggi n lqbr n uslway izwarn Lḥbib Burqiba ɣ Lmunastir. Iskr usqqim anamur n izrfan n ufgan s udrun n tmsmunt n imddukkal n wammasn n usgiddi d uḥṭṭu n rwacun d tmsmunt n tɣdmt. Skrn yan unmuqqar amaḍlan f urẓum n lɛuqubat yaḍnin ɣ lblaṣt n ukraf. Anmuqqar ad nna ɣ dran tugt n imrzad willi snubbucnin ɣ usays ad ittuskar ḍart usggas f ussufɣ n usqqim anamur n izrfan n ufgan i uneqqis f tassast n lbnayq ɣ tmazirt nnx. Ẓuhra Lmḥjubi. Ḍart ma g izri usggas xf usras n usqimu anamur n imur n middn tqarir ns xf tassast n laḥbas g tmazirt nx, idda d ugraw ad ad afad issiɣ asid xf waddur d imal iɣudan illan ɣ lɛuqubat timaynutin nɣd lbadila xf umadan amɣribi. عدد السجناء الموجودين الآن. Lḥsab n imḥbasn lli llan ɣ lḥbasat n Lmɣrib ilkm 70000, gis 7000 lli ttuḥkamn s ma idrusn f 6 cur. Mayad ar aɣ ittajjan ad nswingm ɣ izrfan n lɛuqubat afad ittwagg s lɛuqubat lbadila ɣik lli ittuskarn ɣ tugt n lanḍima tamaynut. بعض الأنظمة العقابية المعاصرة والحديثة. آن الأوان لنقاش أيضًا مصلوح. Tiwḍ luqt ad tafan mrara ṛṛay xf uɛddul n lmnḍuma n lɛadala. Ibrdan n usras n lɛuqubat ilazm ad ddun g ubrid ittsdrusan ljurumit, ddun g igr n uɛddul d uɛawd n lidmaj. Ad tddu awd g ubrid n lmṣlaḥa n umadan bla ma ɣa tsiɣ ḍḍrurt i imzdaɣ. الإدماج تمشي أيضًا في إطار اتجاه مصلحة المجتمع دون المساس بحقوق الضحايا. Asqimu anamur n imur n middn issuter g ugraw ad ad ttuɛdl lmnḍuma n lɛadala g tmazirt nx, itwagg s iwṣṣatn s mi iffɣ g tqrir nns. المجلس الوطني يفغ مجموعة من التوصيات التي بأنه ضروري من، يعني ماشي السجن أو يعني نتانا غايلين النتيجة لإصلاح ن ميدن، ولكن ضرورة اتيلي إشتن البدائل العقوبات. Agraw ad ixulf s ticcur kan caygan lxubaṛa iwrzun g tasga lɛuqubat timaynutin nɣd lbadila. Zzigsn imrzad, lmuḥamin d isalmadn n tzdawit d lquḍat sg tmazirt nx d Fransa d Bljika d Mirikan. Ḍart bgaḍ n leɣtiṣab d tefruxt Faṭima Lɣendur n ayen ɣa lmujrim n Trudant, teḥkem tnezzarfut n lestinaf n Ugadir ussan-ad, teḥkem s lḥukm n liɛdam, aylli yujjan isyafat fulkinin dar tawja ns d imezdaɣ n tɣermt n Trudant. Lḥusayn Amazzal. Tnna lmeḥkama n listinaf ɣ Ugadir awal-ns, tsers lḥukm-ns s liɛdam f lmujrim n Trudant, ikka-tt-inn itɛedda f tazzant meẓẓin, inɣ-it akk, Faṭima Lɣendur. Tazzant-an dars ɣar sin iseggasen d uzgen. Zzeɣ tizi-yan ar teqqel twja n tgellint n Faṭima Lɣendur ad tesfeld i wawal d lḥukm n tnezzarfut. Ar tsutur ad ig wad illan ɣ uswir n gar tewriwin-an nna iskr lmujrim-an. فرحت بزاف فاش خدا داك الجزاء ديالو بالحكم بالإعدام، والقضاء دار الخدمة ديالو، وفرحوا معايا جميع الناس. هاد المجرم بعدا منين تحكم حمدنا الله وشكرنا، بعدا منين تحكم بهاد الإعدام فرحنا ليه. الله يجعل البركة ف السلطات حتى هما اللي وقفوا معانا وساندونا والجمعية. Lḥukm-an n liɛdam ifl-d ula isyafat fulkinin dar imzdaɣ n tmdint n Trudant. داكشي راه خايب، يعني هادشي ما يتكرر، ما هادشي كاع، إن شاء الله بنادم يولي شوية داكشي، داكشي اللي كان ما بغينا يكون ف تارودانت، بغينا الوقت تبدل. Antmna lḥukm lli tṣdar n ɣwid a ig lɛibra i kran yaḍni. Ur nri kran yaḍni itɛddu f tazzan-nnax, tkucin-nx, nra tg lmdina nqiyya akl iyyad lli bdda tga. Tigllint n Faṭima Lɣendur tkka-tt-in tyakar ɣ wayyur n May izrin. Tyufa-nn ɣ yan udɣar ttiwnɣa, illint fllas tmitar n gar twuriwin zun d liɣtiṣab. Walli f tla tmitar inna mas iskr mayan mnid n id bab n ufrat n mnid n tɣdmt. Gar tawwuri-yan kcmnt-n gis ula tmsmunin itnɛarn f wazzan mẓẓinin. المحكمة اقتنعت بأن العقوبة التي يستحقها هذا المتهم هي الإعدام. ما زال الإجراءات اللي ما زال غادية، سائرة في هذا الملف من استئناف، ربما يستأنف المتهم لهذا الحكم، ونشوفوا يعني الكلمة ديال محكمة الاستئناف لا تم استئناف هذا الحكم. أي حاجة في حق هذيك الطفلة راه عندي أنا قليلة، حيت المشكل اللي كاين هو الإعدام كيبقى عايش، تياكل، تيشرب. يعني، خص هذاك يكون عبرة لواحد الشخص اللي غادي يرتكب بحال هذيك الجريمة. Sul ar d ukan tfaɣent gar twuriwin n ujrim isem Lḥemmal. Iffeɣ-d mas ur d ɣar Faṭima Lɣendur ad inɣa. Inɣa ula yan wazzan iḍ imẓẓin ɣ lɛemr n 7 isggwasen. Iɛtarf s mayan tizi n ma yad ikcm s lḥbs. Tskr dɣa tsntut n unammas neɣd lwasit ɣ tɣrmt n Tgmmi Tumlilt yan unmuqqar n umsawaḍ d utmatart, asn iwddu unmnaḍ irṣan. Anmuqqar-ad awttas-nns iga-t amsawaḍ n unnuṛẓm f waddur n taysi tanfgant i tudran n ibiddn f izrfan n ufgan. Fdwa Amɣar d Xalid Nnaɛnaɛi. Dasntut n lwasit, gigar umsagar idg aydnnaṭ d mmar iqqaɛin id iḥḍan d waydud amɣrabi, ḥtta ma n iḍuwwḍ ddafeɛ x tisqar iwdan, u taf lḥulul i imxumbar itirin ja iwdan, giqqaɛ gigarat, tɛtamad x dsas n liltizam imunen s tisqar iwdan. حاولنا خلال هذا اللقاء أن نعرف أكثر بالمؤسسة، لا من حيث الصلاحيات ديالها، ولا من حيث الوسائل ديال العمل ديالها، ولا من حيث بعض ما وصلت إليه لحد الآن من النتائج. Dxḍa dwarat-a dasntut n lwasit dandint n Ddar Lbiḍa ḥuma tssdj i imxumbar itddan imzdaɣ, u min ssitimn tig dasntut-a, i gijjan d rqnḍat umsawaḍ ja waydud d lmuassasat n ddawla. المواطنين الذين عليهم، إذا كانت لهم حقوق، أن يعرضوا تظلماتهم، ولكن أن تكون معززة بما يجب من عناصر وحجج ووثائق ليسهل التدخل لفائدتهم في أقرب الآجال. Ḥuma a tiri ḥakama jihawiyat mqrant d uḥṭṭu n tisqar iwdan g lmaɣrib, dasntut n lwasit dswiza dsrus dsas n ddimukratiyya. S rxdmt itg dɛaddr lhayakil n lidara, u dḥṭṭa tirli iwdan d qqaɛ lmacakil itafn g lidarat d ljamaɛat d lhayat n ddawla. Ɣ tɣrmt n Rrbaṭ dar tizin ay ttuẓlayn i usgiddi n tkarḍa tanamurt tamaynut neɣd liliktṛuniya. Ar tisanni idɣarn ttuẓlaynin i twuri-ad yan umussu mqqurn ɣ tɣrmt n Rrbaṭ. Zhar Lhatf. Ass aneggaru useggas-a tggar tkemmer ṣṣalaḥya n nnekwet taqdint. Arẓam n rxedmet s nnekwet liliktṛuniya ibdan rxedmet zzays di abril 2008. Usiɣ-d ad ɛedreɣ nnekwet-inu, sriɣ billi ass aneggaru deg useggas-a netta axir ass bac ad neg nnekwet-nneɣ tamaynut. ديالها إن شاء الله في آخر السنة. وجيت نتقدم نصاوب la carte nationale الجديدة. Usiɣ-d ad ggeɣ nnekwet tamaynut, sriɣ manaya di tilifizyun, usiɣ-d ad t-beddreɣ. البطاقة الوطنية القديمة. Mamc nniɣ, nnekwet taqdint, waxxa qa ɛad days rwaqt n taf, binisba i zzrfan n jdid, wa days bu izemmar ad izzi-s ixdem umzduɣ, nebra nnekwet tamaynut wa izemmar ad yeg ura can ḥact di lidara. Mara tuɣa nnekwet mkemmer rweqt-nnes, wa izemmar ad izzi-s ixdem ura can ḥact. Bac ad sahwnen lɛamaliya-ya x iwdan ad issin nnekwet-nsen s dɣi, ggin aṭas n tzemmar di kuci ixzzisan n lmamlaka. Aṭas n isurif n tzemmar, tmanut n lmarakiz ggwan ad ggen nnekwet tamaynut dihen di tendint n Mrakec, manaya qa igwar ad issenqes zi rweqt min di ɣa ɛedren nnekwet di ljanub n lmamlaka. الثاني لإنتاج البطاقة الوطنية بمدينة مراكش، وهذا من شأنه أنه يقلص من مدة الحصول على البطاقة الوطنية، كونه أنه يتكلف بإنجاز البطاقة الوطنية على مستوى جنوب المملكة. Zeg isurif-nni itwaggen bac lɛamaliya-ya ad tɛedda mamc d asɣes, naẓmen ijn n tewwat iliktṛuniya. هاد البوابة كتقدم خدمة للمواطنين بحيث Tewwat inaẓem di l'internet, nsɣes zay-s lmuwaṭinin ad ssnen aṭas n tmesrayin d lijraat, amc nessas ijn n tewwat bac ad ɛawnen iwdan i wa zman ad asen bac ad skncan familya-nsen, ucan cinaɣ-asen ḥma n imajjan di haddat niɣ di sbiṭar. المصالح البطاقة الوطنية، وكينوبوا عليهم الأفراد العائلة ديالهم، كيتقدموا المصلحة باش فرقة من المصالح أنه تنتقل سواء إلى البيت أو إلى المستشفى لإنجاز البطاقة الوطنية. Asxedm n nnekwet liliktṛuniya idwer mkur ijn-nsen bessif xas a ɣa-s-tiri di kuci timesrayin tudat-nnes, la di lidara niɣ di labnak d kuci timesrayin tudat. Muḥemmed Ayt Ɛeqqa, argaz dar 70 n useggas, fln-as-d lajdud-nnes yan uzreg n waman aqbur. Zɣ useggas n 1954 azrg-ad iga ammas n tudert n urgaz-ad d wammas n tudert n tawja-nnes. Rrupuṛṭaj-ad niwi-t-id zɣ tmnaḍt n Sekkura ɣ Bulman d Muḥemmed Ɛebbasi d Jawad Rrḍwani. Seg 1954 ag umẓ Muḥemmed Ayt Ɛeqqa lḥerfa lwali-nnes, la ixeddem ar La nɛeddel-t, la d-ttawin ssukkan imendi, ha tixenciyin, la nẓẓaḍ-asen ha ddra, ha yirden, ha timẓin. Kulli ma d-ttawin. La nssexdam ayu zi lejdud-nneɣ. Adda txesser ṣṣenɛa taqlidiyya-yu, la nɛeddel-t, isuḍen aman, la tɛayd d waman, lḥemdullah, wc-ax-ten Sidi Rebbi, Allahumma lak lḥemd. Imezdaɣ n Sekkura la sen-ittifad ddun ɣer tsirt-ad taqburt-nnes iɛeddil iẓid, u ɣad ig-s tili rriḥt lmaẓuṭ, maci am tsirt taɛṣrit, ar ttxellaṣen i ɛemmi Muḥemmed s leɛcur, ur idd s idrimen. Macan, maka ixeddem tsirt-ad? Dewwar, hac, lar yinin sḍur n waman, agzun dewwar. Win la ttadn dis waman, ad tḍur tsirt ɣ wafella. Win xilla tafejjajt. Tantina s tafejjajt. Deg waccuḍ. Kuci ayud aycuḍ, hawud aycuḍ, hawina, ha lefran, tiflutin, d aycuḍ, la tekkat g waman, tḥebbes. La, la tɛeṭṭar. Werɛad. Ḍart ma illan tugt n tsar g Sekkura, teqqim ɣas tin ɛemmi Muḥemmed a ixeddmen, s lmsibt n tɣeḍft ur asen-itemmucen i middn-ad d uyda-yad, d ur ittwameẓ s ufus n middn ixeddmen g wannaw-ad n umussu anamun. Nddu s tiwriwin n unmuggar n Nnekkur n umezgun nna tsberrak tɣremt n Lḥusayma. Yan usefser n iɛerrimen n temnaḍt n Bani Ḥudayfa, tamezgunt-ad nna ḍfren iɛerrimen d tɛerrimin n temnaḍt-ad. Amaynu-ns iga-t ad drunt snat tɛerrimin zzeɣ tsga-ya, d aylli s tini kan ur illi. Ḥayat Nejmi, Ɛiṣam Butmir d Ayub Abutammam. Tamnaḍt n Bni Ḥdifa yugjan xcan 45 kilumitr x tendint n Lḥusayma. Tammurt-a i teḥdajan ad tettwarẓem ar nettat x tusnawin nniḍen, u days ilin tiwriwin msebḍant. Necnin ccabab n Bni Ḥdifa nezzu ad nḥeqqeq bzzaf n lmaṭalib-nneɣ bac ad ndir ila necnin ijn lmakana gi lmujtamaɛ. U necnin manaya bac ad negdi zemmay xṣayan ɣ ijn lmejhud d ameqqran. Anmuggar n umezgun amerwaṣun n Nukur yemmuti ɣ umcan-a i d-itweg ijn n tmezgunt, tiran days tarwa n Bni Ḥdifa, zzaysen taḥnjart-a itḥeddan ḍḍuruf-nnes d ttaqalid. Raɣm likrahat n ǧǧan n tḥnjarin, yaɛni tmennant annu ad afent gi lmesraḥ, ad carkent gi lfiraq, ad gent bzzaf n lḥwayej, yaɛni ɣanɣ iwdan u tsimḥen ci s mani, azuɣ-tent ad ffɣent. Ay ḥaja ad zunt ad gent, ad gent. Wala di jja-tent isbedd. Nic tzuɣ lmesraḥ, u fagi lmesraḥ. Wala di jja ad isbedd. Imezdaɣ n Bni Ḥdifa iɛjeb-asen rḥar kullci, u tfaja xas-sen tamezgunt-a, u ttrajan manaya d-isiɣ i rebda. Nsmd inɣmisn n ass-ad s yat tyafut tamaynut ig lḥal yan lpurtabl neɣd tilifun itmattayn neɣ llant tiqniyat timaynutin. Tanfult ad raɣ tessad ɣur s tyafut-ad neɣd lxtiraɛ-ad nna d-isufɣ yan uɛrrim zzeɣ tɣrmt n Tiṭwan, d Nadya Ḥsisu. Ḍart iswingimn iɣzzifn, iɣi Ɛbdella Cqrun, lmuxtariɛ n miyya, laṣl zi Lmɣrib, ad isufɣ yan tilifun itsiwḍn rriḥt. Izayd-t xf 36 lxtiraɛ nna yad, nna-t uǧǧan d amɣrabi d amuslm amzwaru ikcmn i llista n lmuxtariɛin ixatarn g umaḍal. آخر اختراع ديالي هو هاتف محمول موصل للرائحة. هاد الهاتف هذا اللي كيقدر أنه يوصل الرائحة بواحد الدقة عالية بزاف، باش قدرت أنني نخترعه عبر التحليل البيولوجي ديال الأنف ديال الإنسان. يعني كيفاش كيقدر يحلل الأنف ديال الإنسان ويفرق بين الروائح. فصبت على أن القاعدة الأساسية ألا وهي الكثافة هي اللي كتفرق بين الروائح، وبالتالي قدرت أنني نحول ونتحكم في ديك الكثافة هذيك حتى لدرجة أنني نقدر نرسلها للهواتف المحمولة الأخرى بواحد الطريقة تقنية ألا وهي عبر الموجة ديال البينير. Zi 1984 bdan icnubbucn d lxtiraɛat ɣif yan lmuḥerrik ixulfn. Ḍart lli ur-as ɣin lmuxtariɛin n isggwasn n 1960, alli iɣi Ɛbdella Cqrun ad ifukk tassast-ad lli ixtaraɛ lmuḥerrik-ad ikcmn ger cayyan n ṣṣnayɛ. Duyat xiḥ iyyir tmizar n berra dran ad t-inzɣn ɣar-sn. اللي حصلت على البراءة ديال الاختراع ديالو وطنيا، وتصنف دوليا في المنظمة الدولية للملكية الفكرية بجنيف. هذا أول اختراع أو أول نقطة في هاد الاختراع هذا. أما التقنية الثانية د هاد المحرك أنه كيخدم بالما، ولكن ما كيستهلكوش، وكيعطي واحد القوة كبيرة بزاف. ويقدر يخدم à l'air comprimé. وهادو هما المحركات اللي غادي يخرجوا إن شاء الله رب العالمين من 2020 الفوق، يعني محركات المستقبل. الوزارة الجديدة اللي كنتمناو أنها تكون يعني في المستوى وداعمة للمخترعين. Ɛebdella Cqrun ar issutur ad issufeɣ twiriwin-ns i cayyan n isuyas, maca s jaj n Lmeɣrib, meqqar tucan-as uṭṭun n lɛuruḍ zi cayyan n tmizar n umaḍal, d assuter-nnes yukk ad ixater ddaw ucnyal n tmazirt-nnes, mec as ttuca taɣḍeft. Yat tizra d-ḍfur maddad n unzwi d Zuhra Lmeḥjubi. Timensiwin.